Aha. Kiechle is fascht fertig. Dahinter sin se schun fertig. Awwer ich hab noch e bissel Teig übrig, dann langt's noch mol welche. Awwer die Spelze, die möcht mer jo net. So. Gut sehn se aus. Ja. Gibt's Äpfelkiechle. Also früher hat's jo immer geheiße, mer kann dann aafange ans Heirate denke, wenn mer's schafft, en Äpfel am Stück zum Schäle. Ich hab des jetzt schun lang nimmi probiert, weil ich des jetzt nimmi brauch, bin jo verheiratet. Awwer ganz so eifach is es net. Vor allem, weil de Apfel jo selte ganz normrund is, so wie's ideal wär. Do muss mer halt do so e bissel gucke. Rosemarie, war des bei eich früher aa? Ja, des is so alte Sage, wo mer so halt secht. Zum Zeitvertreibe im Winter. Ja, ja. Un do hat mer's halt probiert. Geduldspiel. Ja. Un je enger des unne widder werd, umso schwieriger is's. Un mer derf net absetze. Un dann am Schluss muss mer die Schale, so wie se is, emol iwwer die link Schulder schmeiße. Un dann gucke, was fer en Buchstabe des es is, weil des is dann quasi de Aafangsbuchstabe vum zukünftige Mann. Un mit e bissel gude Wille kann mer eigentlich en J sähe. Dann dät's jo passe. Hey Leit, hat's eich gfalle? Dann guckt doch öfter mol in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, do hat's e ganz nettes Programm. Bei uns is nämlich ebbes bodde.